Медводдза тренировкаяс, и оз на ставӧн кужны кыпӧдны аппарат сынӧдӧ. Дрон колӧ кутны ӧти местаын. Лоас уна на практика, а ӧні теория. Велӧдчӧны Сыктывкарса вӧр институтлӧн «Время летать» киберспортивнӧй клубын. Ворсігмоз велӧдчӧны веськӧдлыны пилоттӧм аппаратӧн. Почти все начинают с того, что тренируются как раз на... Унджыкыс заводитӧны велӧдчыны симулятор вылын. Сэсся симуляторъяс ми йитам збыль аппараткӧд, пыртам вузлӧн велӧдчан программаӧ. Студентъяслы, том йӧзлы, дерт, кажитчӧ ворсны. Та вӧсна ми заводитам киберспортсянь. Проектсӧ ошкис Росмолодёжь, гижсьывлісны 40 морт, ӧні велӧдчӧны этшаджык. Автомеханическӧй техникумын во джын нин велӧдӧны пилоттӧм авиация системалысь операторъясӧс. Медводдза курсын босьтӧны шӧр образование, мӧд курссянь заводитӧны спецпредметъяс да практика. БПЛА-ӧн тӧдмасьны вермас быдӧн урокъяс бӧрын. Они на искусственных симуляторах, на программном обеспечении учатся управлять... Симуляторъяс вылын велӧдчӧны веськӧдлыны лэбалан аппаратӧн. Сы вӧсна мый беспилотник зэв дона, и велӧдчӧны виртуальнӧй тренажёръяс вылын. Та бӧрын асьныс вӧчӧны миян материалъясысь лэбалан аппаратъяс. Медводдза 25 студентыс корочкаяс босьтӧны 3 во 10 тӧлысь мысти. Техникумса веськӧдлысьяс серти, выль велӧдчан воын бюджетнӧй места содтасны кык пӧв, лоас 50. Операторъясӧс дасьтӧны республикаса экономикалӧн быд юкӧнлы, но медъёна спецслужбаяслы, мусир перъян да вӧр заптан промышленностьлы. Сегодня уже ставим вопросы о... Талун нин кыптӧ юалӧм, кыдзи кутам вӧдитчыны искусственнӧй интеллектӧн, медым дасьтыны специалистъясӧс. Ми лыддям, мый Комиын колӧ пыртны цифровизация, а оз сӧмын вӧр комплексӧ. Чайтчӧ, буретш вӧр заптан овмӧсъяслы ковмасны техникум помалысьяс. Елена Хозяинова, Екатерина Родина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.